Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Җил болһн давдг Бамб цецгин этнографическ байр Ик-Бурла районд төгсв. Эн җил фестиваль таңһчин районар сардан давҗ, хальмг туульст нерәдгдҗ, дәкәд нег иим байр кергтәг үзүлв. Яһҗ Ик-Бурла әмтн Хальмгин бәәрн әмтиг болн гиичнриг тосдгин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ик-Бурл поселкин өөр «Келн улсин авъясмудын булг» нерәдлһтә таңһчин 11-гч фольклорн-этнографическ байр эклҗ көдлв. Района әмтн зерглҗ зогсч, хадг өргҗ, гиич болһниг тосв. Байрин концерт «Хальмг теегин кеерүл» литературн-көгҗмин үүлдврәр эклв. Энүг бичкдүдин «Торһа» болн «Аранзал» ансамбльмуд үзүлв. Бүрдәһәчнрин келсәр, эн җил ирсн улст соньн сәәхн байрин керг-үүлдвр район белдв. Спортын марһана орлцачнриг мөңгнә болн талдан чигн үнтә белгүд күләв. Һол тәәзәс хол биш, цуг хальмг сойлла болн авъясмудла таньлдх улсиг хальмг ишкә герин хотн, зургуд цокдг әңгүд, фудкорт, урчнрин кегдлмүдин һәәхүл соньмсулв. Дәкәд болхла, һарарн кесн сувенирмудын эдл-уушла таньлдҗ кеҗ болхмн билә. Байрин зурад спортын марһан бас орв. Арһмҗ татч, үлд хайҗ, бүс бәрлдҗ, саадгас хаҗ әмтн дөрлдв. Цуг улсиг авлсн мөрнә урлдан энд бас давв. Ик-Бурлахн йоста этносойлын байр района бәәрн әмтнд болн гиичнрт үзүлв. Хальмгт җил болһн давдг Бамб цецгин фестиваль туризмин отрасль делгрүлҗ, кесг гиичнр болн туристнр хурана. Туристнриг Элстин темдгтә һазр болн таңһчин райодын йиртмҗин сәәхн бәәдл соньмсулҗахнь байрта йовдл гиҗ тоолгдна. Чимдә Наталья, Бембина Данара, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән зарһин приставмудын федеральн залтын көдләчнр дәкәд нег тодлҗана: кемр орн-нутгин иргнмүд ямаран нег өртә болхла, меҗә һатлҗ һарч болшго. Әрәсән Федерацин меҗә һатлҗ йовх зөв эс өггдҗәх йовдл йос күцәхд ик тус күргнә. Болв эн харшлҗах йосн, кемр күн һурвн өдрин эргцд өрән орулсн болхла, көдлдгән уурна. «Әрәсән оютнрин хавр» цуг Әрәсән фестивалин региона девсңгин «Хаврин айс» баһчудын үүдәлтин фестивалин ашнь диглгдв. 100 һар орлцачнр олн зүсн халхар эврә билгән үзүлв. Бүрдәһәчнрин келсәр, марһан сойлын болн искусствин халхар билгтә баһчуд олҗ, эднә эрдм делгрүлх күцл тәвв. Марһана жюри негдгч девсңгин дипломсар олн зүсн халхар Виктория Манджиеваг, Кермен Черкасоваг, Анаит Исраелян, Виктория Есиноваг, Лиена Кикеляеваг, Владимир Чангаевиг, Аюка Утеевиг, Евгения Мартыненког, Энкира Санзыроваг ачлв. Дәкәд болхла, сән гисн тоод келн улсин көгҗмин оркестр, Хальмг ик сурһулин һурвн гармонистнр, Чонкушовин нертә искусствин колледжин коллектив, «Теегин айс» болн «Байр» ансамбльмуд темдглгдв. Тогтсн авъясар Көтчнрә района Ергенинский поселкт үндсни спорт хадһлҗ делгрүлхин төлә хөн сарин 1 шинд давдг мөрнә урлдан болв. Эн саамд урлдан шишлң цергә операцин орлцачнрт йовх эн һазрин улст нерәдгдв. Марһана орлцачнр, насарн 6-ас авн 77 нас күрсн улс, саадгас хаҗ, бүс бәрлдҗ, олн зүсн тохма мөрд унҗ, эврә чидлән болн һавшун заңган үзүлв. Ергеня байрт орлцхар хам-хоша бәәх регионмудас, Бурятияс, Саха-Якутияс гиичнр ирв. Урлдан йисн әңгәс тогтв. Энүнд утдан 10 дууна ил хаалһар болсн урлданд Эркен Беляевин унсн гилә зеерд гүн авв. Эн мөрн Ставропольск крайин Эдлбай эдл-ахуна эзн Аскер Загитовин мөрн болв. Ода сүл зәңг. Элстд Адучи Цыреновд нерәдсн футболын марһан давв. Кубок авхин төлә ветеранмуд дөрлдв. Эднә темдглсәр, иим спортын керг-үүлдврмүд баһ наста үйнрт Адучи Лиджиевич Цыренов әдл сән улс мана таңһчд йовсн тускар медүлх зөвтә. Харһлтын ашар марһана диилӘч «Хамдан» команд болв. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.